Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq zeuqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mq-awr nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr laer zmq tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, jirdzeuq yawrdzeuq-eu jeq laer mae arlawq. Mirtsaq khoertav nga taq laer ngeur nar-aq, aqgeu jeq pov nar jirdzeuq dzeuq la, jeq aqgeu jeq cu nar jirdzeuq dzeuq la, aqgeu jeq mr nar jirdzeuq dzeuq la laer, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq myavmyavni siqnya mae arlawq. Aerkhawf iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aerkeuv mawf-eu garkawv-aq, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov jav-awr nae jirdzeuq pov dzeuq gar aer maqngeur-a arlawq. Tiq ghaq lof-aer Jarlif hawle kar-eu. Tiq Tiqmorseq yawhuiq kof, yawzaq kof-anr heulof boftaq-euq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirdzeuq yawrdzeuq-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Saqlaq lor Pawrluv-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr nuikhanr shir nar, jirdzeuq yawrdzeuq-eu mae laer aertaq nga arlawq. Saqlaq lor nmr ghoeq aqjox-aer nga laer aertaq nga laer parhaw kar-eu. Saqlaq lor nmr ghoeq nae bof gar aqduimaf parhaw kar-eu. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha kharjav-eu myavni nuikhanr shircoer nar, uqduq tanq-eu zanr sanrkhof-aq, aqyawf-anr smrmuiq bimuiq lar taef-a laer boftaq-euq mae arlawq. Aqduimaf ma-anr Jarlif-anr parhaw kar-eu. Yanr yaerdawr serpaf laer, paeqyar ur nar-iq moerle awq caer deuq-ir, jirsawq aqdawr aqcof shir bawr-a maq-ir. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan heugar saqlaq lor Pawrluv nae bof-euq, saqlaq lor nmr ghoeq nae bof-euq, saqlaq lor Yurdav taf nae bof-euq laer, heu smr mq-anr aqduimaf haw ghae ngae, nyaefdzanq ghae ngae arlawq, dzawgeuf duq pyeuf mya arlawq. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer toeqmaeq mawf-eu-aq, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq deuq pov uiq-awr nae, jirdzeuq ghawqmya pov dzeuq taq-euq gar aer maqngeur-a. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya-eu daefzir bae aer mae arlawq. Aqmeq. Saqlaq lor Pawrluv-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr nuikhanr shir nar laer aer mae arlawq. Nar-aq, saqlaq lor nmr ghoeq nae boftaq-euq gar, uqduq tanq-eu zanr sanrkhof khoer aqyawf-anr smrmuiq bimuiq lar taef-a laer aertaq, yawqha jav-eu gar nuikhanr shircoer nar, tsaq duidui mya arlawq. Saqlaq lor Yurdav taf nae boftaq-euq dawq-anr jaer jov-aer taq nga. Nuikhanr shircoer-eu nuima, nuikhanr shircoer-eu daefzir pyeuf nar, Miqyaer-euq gar lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, aqyawf-euq gharduq jirdzeuq yawrdzeuq mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Jirdzeuq dzeuq-eu ghaq, aqyaf ma tiq ma cu-eu gar 10 mawr cu pyeuf nar, dzeuqlar-euq mae arlawq. Zaqciv ma tiq mawr cu-eu gar 10 mawr cu byan nar, dzeuqlar-euq mae arlawq. Caer tiq bir ka-euq gar 100 bir mr ya nar, ghawqmyani dzeuqlar-euq mae arlawq. Jirdzeuq dzeuq-eu mirtsaq khoertav povjaq povdawr-eu deuq ghawqmyani siqnya, ngaq navmaqtser par siqnya siq. Mirtsaq khoertav-euq jirdzeuq dzeuq-eu jeq-aq arlawq. Mirtsaq janr yar aqjox-aer janr nar pyurshuir khoer dzeuq-eu, mawqtawq saeqkaeq khoer janr nar aqjox-aer dzeuq-eu, lo khoer janr nar aqjox-aer dzeuq-eu arlawq. Tiqjeq saer tiqjeq, yarkmr-awr arsiq ka nar, ka taev ka nar, kawqpiq ka nar aqjox-aer dzeuq-eu dawqtawvluf, nuideuq mrjaq khawqdawr deuq siqnya jeq-a arlawq. Ngar maqmr myaer maqsiqnya nya arlawq. Aerkhawf iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aerluf-eu jirdzeuq dzeuq-eu nga taq laer ngeur nar, iqnan Jarlif lafkhoer aerluf-eu smrmuiq muiq-eu nga taq laer ngeur nar, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-anr aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu laer aer ngaejawr-aq arlawq, ma-eu Jarlif-aq, paeqyar ur nar-iq moerle awq caer laer aertaq mae arlawq. Miqyaer-euq gar-anr tafler-awr, uqduq tanq-eu sanrkhof tafler-awr, laqkhaq caer-eu. Aqkaq laqkhaq caer laer maqpaq-aer nya mya arlawq. Ma-euq nar laqkhaq caer-eu laer taqtaq jav. Moerle awq caer nae maqduq. Moerle awq caer-awr laqkhaq caer-eu maqduq lar. Laqkhaq caer gar ma-aq, ghawrmyav-eu caer laer aer mae arlawq. Aerkhawf gar moerle awq caer laer aer. Aqjeq mirnae moerle awq caer laer aer-eu nga laer ngeur nar, aqkaq dawq-anr nae ya aer nar, yawqha irshaq arnav saqluf khawf, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya-eu, yawqha irshaq arnav saqluf khawf nuikhanr shircoer-eu daefzir, yawqha irshaq arnav saqluf khawf nuikhanr shirtavni Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeuf gar aer-eu mae arlawq. Yawshaq shaq nya laer maqnoeq ni, nar nya laer maqnoeq ni, guv nya gav nya laer khanqlanr nya laer maqnoeq ni, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui-euq saflar nuinoeq heu yoer anr-aer lef-awr nae, yawsanr lafkhoer, saflar lafkhoer yoer anr-aer lef-awr nae, laqkhaq caer gha-aer mae. Laqkhaq caer ngaejawr maqnoeq-a arlawq. Maqnoeq-ir pyeuf-ir, maqnoeq-ir pyeuf-eu heu-aq tsawrhuq-ir nga laf, myaf-ir nga laf maqngeur-a. Mirtsaq khoertav jav-eu, maerjuir juirlar paq-aer ghae yawqjeq navluf geufmawf-eu jeq pyeufmawf-eu jeq dawqtawvluf-anr ngaer nya-awr, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya-eu gar aer mae. Aqmeq. Heulof-aer ghae deuq-aq, saflar paw pyawq-anr jirdzeuq yawdzeuq-eu mae lawq. Heulof-aer ghae deuq-aq, saflar paw pyawq-anr smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae lawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawmyaq myaq-aer dzawgeuf kar-euq. Mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawq mae. Tiqdeuq-aq nar-aq, maeq-eu tsov-eu mae lawq. Tiqdeuq-aq nar-aq, yawqha nya-eu yawqha bym-anr byaq-eu mae lawq. Tiqdeuq-aq nar-aq, ghaq bif-eu mae lawq. Aerkhawf, iqnan nga nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gaq-eu aqyuif nyir deuq, yawqha-euq maernmr deuq, yawqha-euq tsawrjeuq deuq bi ghovshaw mawf-eu baqdanae, maeq-eu tsov khawf maqngeur, ghaq bif khawf maqngeur, Miqyaer-euq Jarlif dzawgeuf-eu lafkhoer tiqghaq lof-aer cawqcawq jeq pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer gar mr zaq saqlaq deuq guiqlanq dawq maeq-eu maqdur ler-a. Tiqdeuq-aq nar-aq, maeq-eu tsov-eu mae lawq. Tiqdeuq-aq nar-aq, ghaq bif-eu mae lawq. Tiqdeuq-aq nar-aq, jarnoeq jardur-eu mae lawq. Tiqdeuq-aq nar-aq, Jarlif jasawr-eu mae lawq. Teumirnae ngaq daefzir jir yawqpov nav-awq. Aqyuif nyir deuq kharya gaq ngae nar-aq taq nar ghaq, Jarlif jasawr-eu ma lawq. Jarlif-anr dzawgeuf luf ma lawq. Aqyuif nyir deuq-anr jir ghaq bif-eu jir maqngeur lawq. Ghaq bif-eu keuq nya laer ngeur nar, nawmaf khawf yawqha-euq ha guiqlanq baw luf-ur. Teumirnae iqnan Jarlif lafkhoer boftaq-euq gar yamawr ngae, aqduimaf gharduq jirdzeuq yawdzeuq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya-eu, yawqha-euq daefzir-anr nuikhanr shircoer-eu, yawqha pyeufluf gar nuikhanr shircoer-eu, yawqha javluf gar nuikhanr shircoer-eu daefzir teu-aq, Miqyaer-euq lafkhoer jirdzeuq dzeuqdzaeq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq lafkhoer smrmuiq muiq-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf tiqpov tiqnav tserbymr tiqbymr mrler ngae khawf, uqshoe aer-euq lof-aer, tsawrhaq tiqghaq nar jawr ghae nga. Caerpyur tiqbir 300 beu laer, iqnan ngar 300 baf mr yar-euq, 30 yurdov ghae nya-aer caerpyur maqyeur tsaev nya laer, heujeq-aer aer mae lawq. Tserbymr tiqbymr maqmr peuq deuq, tserbymr tiqbymr maqmr mawf deuq, heulof-aer ngaeq mae lawq. Kalizaq deuq lafkhoer-aer lawq, kalizaq maqngeur deuq-aq taq-awq. Tserbymr tiqbymr maqmr nya-eu maqngeur-a, maqmr mawf-eu la. Tserbymr tiqbymr maqmr nya maqngeur-a, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-eu ghae la. Tserbymr tiqbymr maqmr nya maqngeur-a, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqgui haw mawf-eu ghae la. Miqyaer-euq guiqlanq-anr gui haw nar yabi beu. Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-eu nuima aqcawq-anr bimawr nar yabi beu-a lawq. Teumirnae maqsiq nya-eu geuf-eu nae ciqcurni jawr mae-a lawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq, heu-aq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu tsawrhaq mae lor. Maqngeur-a lawq. 300 mr ya ngaq, caerpyur tiqbir 300 nga. 30 yurdov nar caerpyur maqyeur tsaev nya-aer lof-aer tsaq mae. Aqyawf aer lof-aer jir tsaq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer nae nar aqgeu ghaq tsaq nya-eu nyir deuq, tsaq paq-aer mya lor. Heu aqyawf-aer ha tserpav-awq-aer lawq, heulof-aer mae, heulof-aer mae laer ngar maqpar-aer. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu tsawrhaq mya lor. Uqshoe khoerghaq yawqha-euq ha tserpav geuf-awq. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu tsawrhaq ngeur nar, shaqnya zanqnya laer aer-eu khoer laf ga taq-awr, narnya gawrnya laer aer-eu khoer laf ga taq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq sharle-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-euq mae. Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq geuf-eu mae. Miqyaer-euq saqsaqnaq gharduq damq-eu mae. Laqkhaq caer tavni mr-eu mae. Laqkhaq caer tavni Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu mae. Heulof-aer ghae deuq-aq Miqyaer-euq lafkhoer jirjeuq jeuq-eu mae. Yangaeq yatmr paq-aer ghae garkawv-aq, nanqgani yangaeq paq-aer ghae khawf, naqli arlaf-anr nae yangaeq paq-aer ghae khawf, iqnan aqduimaf aryamq ghawqmyanr maqzmq ni dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, aqyuif nyir deuq tsaqtsaq ni ghovshaw taef laer jan ma. Iqnan yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq ghovshaw nya-eu yasiq nuiganr deuq bif luf-ur laer, iqnan aryamq heu lafkhoer heumyavni ghaqnav naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.